Ò niegrzecznym kòtkù. Béł sobie môłi, baro nipòcy kòtk, co doma robił wiele psotów. Zabôwiając sã bótkama Mateùsza, rozrzucył je pò całi jizbie. Z płota scygôł sëszącé sã pielëszczi. Miãgòlił je i swinił zemią. Czej sygôł łapką do grôpka ze smiotaną, zdrzucył na pòdłogã dekelk i stłëkł gò. Pò ti òstatny szkòdze starka rzekła: Kòtkù, jak ni môsz nic jinszégò le szkòdë robic, to wez kòszik i jidz do lasu. Nazbiérôsz jagód i pôrã grzëbów na wieczerzã. Kòtk szedł, ale w lese téż béł niegrzeczny. Nie zbiérôł jagódków do kòszika, leno je zjôdôł. Grzëbów téż nie zbiérôł, le kòpôł w nie. Jeden z grzëbów wëdôwôł mù sã baro wiôldżi i stôri. Tak tej kòpnął gò jesz mòcni. Nie béł to równak grzib, le skrãconô na pòdobã domikù slëmienia żnija, co wëgrzéwa sã na słuńcu. Czej jã kòtk kòpnął, straszlëwò zasëczała. Kòtk z ùrzasu skòcził na drzewò i wtrëkôł sã jaż na sóm czëp. Długò tam sedzôł, czësto wëlãkłi, bò żnija próbòwała wcygnąc sã za nim na drzewò. Czej kùreszce òdpùscëła i òdeszła, kòtk próbòwôł zlezc na zemiã, ale nie pòtrafił so pòradzëc. Bò jegò nënka, starô kòtka, nie naùczëła gò zlezac tëłã, jak czejbë rek, z drzewa. Sedzôł tej na drzewie, a że miało sã ju do nocë, zaczął padac deszcz. Kòtk głosno zaczął płakùlkac, wòłając pòmòcë. Starka, chtërna czekała na niegò, wëszła z chëczë i zaczãła pòzerac w stronã lasu. Kòtk równak nie wrôcôł. Narôz ùczëła dobiegającé z daleka wòłanié i chlëch. Pòbiegła w las i nalazła zapłakónégò kòtka na wësoczi chójce. Starka, widząc, że nie dôwô radë zlezc, stanãła pòd drzewã i rozcygnãła fartuch. Ùredóny kòtk wskòcził na babcyn mitczi fartuch. Szczestlëwi, przëòbiecôł starce, że terô ju wiedno bãdze pòsłëszny.